Светлана Борисовна Чуковская, педагогиканың коллективи. Бир дугаарында силерни мени чалаадыңар дээш улуу-биле четтирдим. Ооң соонда шак ындыг чараш төлевилер, үнелиг төлевилер кылган дээш байыр чедирип тур мен. Мен бодап көөрүмге, бо силерниң төлевилериңер болза делегей черге. Мен ону шынзыдарын оралдажып көрейн. Төлевилерниң онзагайы, силер билир силер, тывалар делегейниң үш улуг күрүнезинде чурттап чоруур. Россия дээрге бистер-дир бис. Кыдат, Моол. Ам бо Кыдаттың. Дайте микрофон. Ам Кыдатта кече. Кыдатта, билир силер, Синьцзян-Уйгур автономнуг районнуң чеди суурунда тывалар чурттап чоруур. Ол улаштыр Моолда, бо чеди суур, ам бо мында, ча, Моол болур, Моолдуң соонда, ам дем чүнү ажыдыптыңар, уруглар, Моолдуң болза Баян-Өлгий, Увсу-Нуур и Хусуул аймактарында тывалар чурттап чоруур. Ында болза элээн хөй улустар-ла бистер таныжар бис, билчир бис. Оон аңгыда доктаазыптар чүвең болза, улустар даштыкыда ажылдап, чурттап чоруур тывалар. Ол болза дыка солун. Бир дугаарында Айлаан Иргит, культурология эртемнериниң доктору, Женевада Каттышкан Нациялар Организациязында ажылдап турар. Мен бо Айлаан-биле ужуражыр аас-кежиктиг болган мен. Ынчан делегейде тываларның конференциязы бооп турда, маа чедип келгеш, чугаалажырымга, шуут арыг тывалар, эртемден чорду, боду Өвүр чурттуг. Оон ам чугаалажып бээривиске, Каттышкан Нация Организациязында биче буурай чоннарның эрге-ажыын камгалаар салбырда ажылдап турар мен дээш, ынчан Кыдаттан тывалар келген турган чүве. Ол Хенче, өзү бада учур деген, төлээлеп каан турган, ол улустар-биле чугаалашкаштың. Силер бир эвес ындыг-мындыг чүве болур болза, мен-биле харылзажып болур силер дээш, бодунуң электронный почтазын берип турар ужурлуг. Ооң соонда силер билир болгай силер, чүгле Россияда кандидат болгаш доктор атты камгалаар, а өске делегейниң өске чурттарында чаңгыс катап камгаланыр, доктор болур. Ынчангаш боолар шупту докторлар. Улаштыр, че, Чинчи Кунгаа, бо уруг дыка аас-кежиктиг болган ужурда мен база бо чугаалажып турган мен. Уруу таада эртемден, филология эртемнериниң доктору, Хэмптон университединде английский башкылап турар доцент. Ол кижи болза Барыын-Хемчиктиң Дөң-Терезин суурундан эртемден чорду. Ол кижиниң салым-чолу дыка солун болган. Бо кижи, Чинчи, болза бо маңаа күрүне лицейинге-даа өөренмээн, Ак-Довурактың бир дугаар школазынга өөренип турда, шаанда мындыг чүве турду чоп, чүк, өөреникчи солчулгалар турду чоп, солчур. Ол, че, ол ындыг ажыл чоруп турда, маңаа Америкадан төлээ келгеш, өөреникчилер шилип ап турган. Оон ам ол Чинчиниң директору тургаштың, барып киржип көр даан, ынчаар английский өөренип, киржип көр даан, канчап билир дээрге. Ам бо ол хире ындыг кызымак болган-дыр. Ооң соон ол төлээ кижи болза Чинчини шилип алган, Америкага баргаш, Лос-Анджелеске алды ай иштинде өөренген. Оон чоруп олурда, Москвага Американың университединге өөренир мөөрей чарлапкан. Английскийлер деп, ам ол кижи алды ай Америкага болган кижи, ам боду кылаң тас билбейн канчаар. Ынчангаш ол мөөрейни эртип алгаштың, аалынга чанып келген, ада-иези мында төрелдери-даа бар чадавас боор. Аңаа бүгүн улустар чорду, ол малчындан уруу келгеш чугаалаарга, аап апаар уруум, Америка, Америка деп чуун чалаан. Ынча куяшка көппевис-даа чок. Берге, авай, ачайым баштыкыда мындыг чорду. Ажырбас. Мен ажылдап тургаш, өөренип аар мен. Оон соонда чээли акшалар база бээр чорду, кредит. Ол акшаларны доозупкаш, беш чыл иштинде ажылдапкаш, эвээш-эвээштеп төлээр. Ынчангаш мен өөренип аар мен. Ажырбас деп тургаш, ам тывалар черле ындыг шейипкеш, бир чер чоруур дээрге төрелдери чыылгаш болза чоруур. Акша-көпеен берип каан. Ынчангаш ап баргаш, бо Чинчи баштай болду. Мен ам башкы кижи болгаш, бо ужуру студентилерим-даа дыка дем чугаалажыксаан берген. Ынча дээрге чүнү чедип чорзуңар? Чок, чок, башкы, мен ам шуут шала чуп тургаш, канчап тургаш, эртем чедип аар дээн дээр. Чок, харын эки чор сен, улустарга өөредип ол дээн дээр. Ол хевээр чүгле мен баштай шала чуп келген мен, оон соонда дем чүгле аяктар чуп турган мен, оон соонда ол улустуң улуг барга сап турган мен дээр чорду. Ынчаш кежээки университет дооскаш, ам соонда докторатын камгалааш, ол Хептон университетинде ажылдап чоруур-дур, бистиң чаңгыс чер-чурттуувус. Оон соонда Германияда ажылдап чоруур Татьяна Сергеевна Бубикам чыттым. Биология эртемнериниң доктору, Тюбингенский университетинде ажылдап турар, ада-иези Бихендаш. Оон соонда бо Ольга, боду мен дем көрбээн мен, интернеттен алган мен. Маңаа бир кээп турду, Центр Азия соонда чурттап турду. Улаштыр Хамзы Чодураа Лондонда башкы. Мен ол Чодурааны көрбээн мен, Чинчиден дамчыштырылган, Чинчи чугаалап бере чорду. Кады барган башкы бистер Америкага турган бис, оон соонда чогум камгалалын шыдавайн, Лондонда хандыы-биле айылып чоруй берген чүве дээш. Оон соонда бо база Тес-Хем улузу билир, бистер билир бис, Виктория Пеймер база Финляндияда чурттап чоруур журналист, бистиң филфак дооскан кижи. Оон соонда мен ам үзүрдүң хады. Мен ону чугаалап турар чүвем чүл дээрге, шынап-ла бистиң делегейде чурттап чоруур тываларывыс бо силерниң төлевилелиңер дамчыштыр ам тыва чогаалды номчуп, тыва уругларның амыдырал-чуртталгазы-биле таныжа бээрин. Ынчангаш ам бо улуг төлевилел кылганывыс деңнээрес-тир. Ынчангаш ам бо делегейде чурттап чоруур тывалар силерниң ол төлевилелдерни интернеттен көргеш, ам дыка амырап, чоргаарланып боор. Ынчангаш силерге база катап мөгейдим, Тываның ол тыва, баштыкыда чурттап чоруур тывалар, кыдат тывалары, моолдан тывалар ам шупту силерге мөгейдим. Чугаалаан бе азы үеме бе? Болзун, мындыг ам башкылар. Ниитизи-биле бо төлевилел дыка эки төлевилел-дир. Дыка хөй материалдар чыгдып каан. Ол төлевилелди ажыглап алгаштың, улаштыр ажылдаңар, шуңа улаштыр ажылдаңар. Ол бо чыгдынган материалга дыка хөй ажыл, төлевилелдер кылып ап болурунуң аргазы бар. Бир дугаарында мен 2014 чылда делегейде түрк чоннарының уруглар чогаалын сайзыралга деп мындыг конференцияга киржип чораан мен. Ынчап баарга бүдүн делегейде ындыг хөй эртемденнер черле уруглар чогаалының дугайында чугаалажып турган. Аңаа мен баарда "Тыва литератураның үндезилекчилери уругларга" деп илеткел кылып апарган турган мен. Оон соонда ону чугаалаксап турар чүвем дээрге, бо төлевилелдиң материалдарын ажыглааш, чүге тыва уруглар, "Тыва литератураның үндезилекчилери уругларга" деп төлевилел чок, кылып ап болбазыл. Ындыг дээрге ам бистиң эң тыва уруглар чогаалынга бо чогаалчылары шупту киришкеннер. Токаны көрүңерден, Степан Агбаанович Сарыг-оол, аңгы оон, эң хөй Леонид Борандаевич Чадамба чорду. Чадамбаның шүлүктерин хөй бо улустар билир турган. Оон соонда бир дугаар дем ужуралдарлыг чогаалды база Сергей Бакизович Пюрбю бижээн дээш ындыг хөй чүве-дир да. Ам чединмес мындыг, уруглар чогаалы дээрге бир ана тускай делегей дээн, улуг улустан көңгүс бир аңгы. Ам чүге ындыгыл дээрге, дээрге бо социолог эртемденнер мынчаар санап каан: үш харлыындан эгелээш 18 харга чедир чогаалдан уруглар чогаалдары деп санаар. Ам ол харның үстүнде аңгылап каан чүүлдер база бар. Үш хардан эгелээш алды харга чедир ол школа назы четпээн, а школа үстүнде болза эге класстар, ортумак класстар, улуг класстар дээш чоруй баар. Ынчаарга эге класстың өөреникчилеринге таарышкан чогаалды чогаалчы чазам билир, ол эге класска таарышкан шүлүктү болза 10 класстың өөреникчизи кончуг-ла чеже-даа көрбеден, чаа, Олчей-оолдуң мында бичии чечектер бар. Карактарым херечи дураннар-дыр. Аастагы амдан билир чилбизиң-дир. Диштер дээрге чем дайнаар машинам-дыр. Эң соонда баргаш, салаалар берге ажыл кылыр айбычылар. Ол шынап чугаалаарга, уруглар чогаалчызының бижээни-дир, ам ону 10 класска киргеш чугаалаар болза, солун эвес. Ам ону болза ийи азы үш класс. Амгы үеде болза уругларның ам шуут ындыг делегей көрүүшкүнү бир аңгы апарган, бир солун апарган чүве. Бо эге класс башкызы, ине класстың башкызы тургаш, шүлүк өөредип тургаш, ынчангаш Екатерина Танованың шүлүү: «Классывыс ханазында кызыл хоолуг портрет бар. Кымның чуруу шупту билир. Кырган-ачай Ленин-дир» дээрге, бичии оол: «Чок, чок, башкы. Мээң кырган-ачам Ленин эвес. Мээң кырган-ачам хой кадарып чоруур». Бистиң биевистиң өөреникчилери болза, ынчаар эвес кургаг оюн-биле. Ол ындыг дээш, оозундан ортумак класстарның чогаалы база бир онзагай болур. Чижээлээрге бо Чап Чүлдүмнүң мурнуу чыындызында солун-солун чогаалдар бар, ында «Хүн-Херелден келген аалчылар» дээш. Оон ол мен Мария Амановна-биле коргай-ла силер школа программазы бижип турган бис. Оон программа бижээш, ол хоорай башкыларынга таныштырып чедерген бис. Оон таныштырып чедеривиске, бо кандаай чүвел, башкылар, чогаалчылар чүгле аъттар бижиир чүве дээн. Оозунда кандыг аъттар-дыр дээривиске, Донгактың «Челикпени», Суваңның «Азырандызы», Михаил Дуюнганның «Чүректиг Дешкиңгей» аъттар дугайында чүве бижип каапкан. Ам бо бистер Тывада чурттап турар шээр хой, мал-маган аразында, хураган, хойлар дугайында чүве чок чүл аан кежээ, беш, алды класстарже, «Азыранды» алды класска өөренир. Дээн, ол оолдуң образы база шынап. Ол бо башкылар сүмелешкеш, оон дилегни эдеден бис. Оон немеривиске, Мария Амановнаның «Азыранчып чорааш» деп чечен чугаазы бар. Анда бичии чораан дээр уруг анай-биле ааскаш, анай оозун азырап каар. Ам оон Сахан оол Хатының «Хой ээзин» бис-даа киирдивис, ол чогаалдар улуг класстарга таарыжыр. Оон бистен оон бис тургаш. Аңаа йөрээл өске национал литератураларның кирер ужурлуг дээн. Бурят чогаалчы, атын уттуптум, «Хураган» деп чечен чугаазы бар. Ында лаа-ла ёзулуг чаш кижиниң психологиязы дыка бижиттинген. Чок, бо-ла мен чогаалчылар хомудаш бээр ышкажыл. Ол чогаалда болза мынчап каан. Бичии оол хураган азыраар. Оозун, ол хураган азырап, бир катап авазы тургаш: «Оглум, сээң хураганың өзе берген» дээн. Ам черде изиг-хаактар болза чугбас боор. Дээрге, оол: «Чок, чок, чок» дээр. Ам оозулар ам шуут ындыг чем херек турган. Оглун кырган-авазынче чорудупкан, көдээже. Ырадыр чорудупкаш, ол хойну өзепкеш, оглунга харын чем ужун арттырып каан. Оон оглу чедип келгеш көөрге, өөнүң даштында ол хураганның кежин азып каан-дыр. Ол оол шуут мугаттынгаш, хорадап, ол чемни-даа чивээн. Ам база шын-дыр бе? Ол кижиниң психологиязы бижиттинген. Ону мында чогаалчылар, а, узай бердим бе? А, мында чогаалчылар, оон ынай чүве. Бистер ам хойлуг черде чурттап турар болгаш, хой, мал-маган аразында шивзе. Ам кажан бо Найырал мурнунга шахтёр кижиниң тураскаалын кылыптарга, баштай улустар дыка хүлээп албайн турган. Дектен калган тук анчаң чак турган. Ам бодап көрүп алзыңза, бир эвес аңаа дыка чаптанчыг хураган азы хойнуң тураскаалын кылыпкан болза, чаптап каап, ынчап каап, маңаптар чыгып ойнап. Ам шахтёрларны мен бактавайн тур мен. Ынчалза-даа ам шахтёрлар дээрге өске делегей ышкаш. Уругларның делегейи. Оон соң мени маңыз күзелеп бузуп болур бис буларга. Шын предложение. А оон соң немелде кылдыр бо силерниң төлевилелиңерде материалдар чечип болуштар. Ынчангаш аңаа тыва уруглар чогаалының очулгазын чүве кылып, ол талазы төлевилел. Ам бистиң даштыкы чурттардан очулдурган чогаалдар дыка хөй болгай. Дуу Хемингуэй, демги «Красная Шапочка» чогаалдар дээш. Ону кылып болур. Ооң соонда а бистиң чогаалдарывысты делегей болгаш национальный литература очулдурупкан чогаалдар база бар болур да. Токаның ам чеби беталда очулдуртунган, Степан Агбаан Сарыг-оолдуң «Аңгыр-оолдуң тоожузунуң» бирги эгезинден база Англияда очулдуртунган. Чордуңузна бистиң чогаалчыларның якуттар, буряттар, калмыктар, эстуку чогаалчылар очулдурган. Ол талазында база бир төлевилел кылып аарывыска эки-дир бе? Ынчангаш Латман Борисовна, силер бо төлевилелиңерни кагбаңар, улаштырыңар, чаа-чаа темалардан чогаадып алыңар. Силерниң ол төлевилелиңерни көөрүмге, чаңгыс чылда чордуң. Ындыг чаңгыс чыл боор. Ам дараазында төлевилелин ийи азы үш чыл кылгаш, элээн делгем тудуп баштаан. Шак мынчаар кылыр болза, дыка эки боор деп бодап тур. Чаа, буруулуг болзун деп. Марина Цветаева мынча дээн. «Что знаешь в детстве, всю жизнь остаётся. Но чего не знаешь в детстве, не знаешь и всю жизнь» деп Марина Цветаева ынчаар чугаалаан. Мен-даа эвес, ол улуг орус чогаалчының сөстери-дир. Ынчап бодап бээрге, шын келип тур чоп. Чүге дээрге мен дем тываларның чугаалап турган-дыр мен. Уруглар чогаалы дээрге ада-иениң чогаалы болду. Ындыг ада-иениң чогаалы, ынчаш дем даштыкыда чурттап чоруур ол тывалар уругларынга болза чугаалап бээр болган. Ол Чинчи-даа арыг тывалаар чорду, Бемат-даа арыг тывалаар чорду. Ынчанда дем чүп Иргит Айлаана-даа арыг тывалаар улар чорду. Мен олар-биле чугаалажып турган. Чаа, буруулуг болдум, хөй чүве чугаалап каапсалдым. Салдым, салдым. Бис улуг чымчак сөстер дээш четтирдивис, Екатерина Тандаевна. Мени ында соора чарлап, дээн, буруулуг болдум. Мен кафедраның эргелекчизи эвес-тир ийин. Анаа бөдүүн башкызы. Филологиядан кандидат. Приглашаем на сцену. Приглашаем на сцену.